Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya'i wal mursalin was sahabati wal qarabati wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin wal awliya'is shalihin was syuhada was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin, jami'i masyayikhina wa muallimina fid din wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa ahbabina wa nasana wa ahabba ilaina aw lahu huququn alaina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Tsummal Fatihah khususan ila qutbil irsyad wa ghautsil ibad Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad wa usulihi wa furu'ihi. Annallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina wa ala auladina wa ala azwajina wa ala dzurriyyatina wa ala man intasaba ilaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam, ketahuilah, anna lis sholati, sesungguhnya bagi salat, suratan, apa bentuk, zahiratan, luar, wa haqiqatan batinatan, wa haqiqatan, dan hakikat, batinatan, secara batin. Dhâddhi salat nèka manabi èlakonè bâdâ lowar dâlemma. Dhâddhi bentuk fisik dan non fisik. Nèka salat. Maka salat panèka para rabu manabi terros sè èkoca' mi'rajul mukmin. Jadi salat itu kan mi'rajul mukmin. Dhâddhi ngabbherra orèng sè iman tapangghi bân Allah nèng è dâlem salat ka'dinto maka lowarra kodhu bagus, dâlem kodhu bagus. Jelas? Dhâddhi Mi'raj kan begini ceritanya. Nabi Muhammad itu ada Isra, ada Mi'raj. Isra nèka lahiriah. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu lahiriah. Tapi Mi'raj itu sudah batiniah. Ongghâ ke langit dong duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sampai Sidratal Muntaha, Raf-Raf, macam-macam. Itu batiniah, tidak tampak oleh mata. Bahkan sampai sekarang ini masih misteri, di mana langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, misteri masih. Apa itu bentuk dari satu, apa ya, planet lain atau bagaimana? Tak tahu. Tak jelas. Jadi tak semuanya apa yang kita ketahui harus kita buktikan secara ilmiah. Betul? Dhâddhi mon pas bisa dibuktikan secara ilmiah, pas tadâ' sè gaib. Jadi yang tidak tampak secara ilmiah itu tidak bisa dibuktikan secara ilmiah. Ka'dinto para rabu nyamana gaib. Gaib. Kan orèng nèka mellè bâdâ penasaran, nah. Mon dâ' penasaran, ah, jhâ' la biyasa. Ngghi. Padâ sampèyan lebur narè tatemmo bân kaulâ. Dâ' ghumegghâna. Omong sè ta' toman tatemmo. Uh, lè. Lè sowarghâ mangkèn-mangkèn nèko mellè ghumegghâ. Sampèyan, nga' apa sowarghâ, nga' apa sowarghâ. Èyusa'aghi. Jân bhâjheng abhâjâng. Jân bhâjheng apowasa. Jân bhâjheng ibadah. Ghumegghâ. Mon pas ibadah akhir kabbhi. Nah, dâ' penasaran. Jelas? Paham, ngghi? Mungkin nèka sè èjâèpon Imam Syafi'i, bahwa aurat wanita itu di luar sholat dan di dalam kurungan padâ. Dhâddhi, apa? Di luar sholat itu seluruh badan kecuali nèkè kurungan. Mon Imam Syafi'i. Ya, tapè kaulâ bân sampèyan kan, mon nèng è bab nèka kan ta' noro' Imam Syafi'i, noro' Imam Hanafi. Ngghi. Bâdâ sè noro' Imam Jokowi. Ghuy masker. Lanjut. Wala takunu, dan tidak ada, li sholatin, bagi sholat, indallah, di sisi Allah, qimatun, apa harga, hatta yuqima, sampai menyempurnakan, siapa musalli, surataha, kepada bentuk sholat, wa haqiqataha, dan hakikat sholat, kama, sebagaimana, yanbaghi, pantas, apa ma. Dhâddhi, sholat nèka dâ' arghâna. Sè ulang, solat nèka dâ' arghâna, mon lowar dâlemma ta' èpasèpa'. Lowar sèpa', dâlem ta' sèpa', bâk mudâ'ân. Dâlem sèpa', kèng lowar ta' èlakonè, budhu. Errohna solat nèka napa? Enga' ka Allah. Enga' malolo kèng ta' solat, budhu. Sanèkana. Bâdân mon dâ' errohna, mayyit. Bâdân mon dâ' errohna, erroh mon dâ' bâdânna, din-dâdin. Nèka napa? Erroh, tapè dâ' bâdânna, din-dâdin. Enga' malolo kèng ta' abhâjâng, berarti Abhâjâng, kèng dâ' errohna. Mayyit. Bâdâ, yâ pas ghântheng raddhin nganèka, pas. Bâdân bâdâ, erroh bâdâ. Wah, ghuli. Aktivitas. Pon. Fa amma suratuha, maka adapun bentuk dari salat, fahiya, adapun surah, al-arkan, ialah rukun-rukun, wal adab, dan tata krama, adz-dzahiratu, yang tampak. Minal qiyam, dari berdiri, wal qiraati, dan membaca, war ruku'i, dan ruku', was sujudi, dan sujud, wat tasbihi, dan tasbih, wa nahwiha, dan selain tasbih. Nèka bhunten rukun-rukun nèng dâlem bhâjâng ghuru para rabu ghânèka lakonè, tata kramana lakonè. Lè, mangkèn nèka dâ' remma mon tarawiyan. Bi' ghulâ bâca'aghi, pong-pong kita anu. Èbâca'aghi? Tulisan Kiai Haji Abdul Wahab Ahmad, Doktor Kiai Haji Abdul Wahab Ahmad. Beliau nèka ulama muda luar biasa alim. Dâri Lumajang, panduan sholat tarawih cepat. Jadi, panduan sholat tarawih cepat. Jadi, mbiyan ollè cepat, tapi harus ikut panduan. Pertama, membaca Fatihah tidak boleh grusa-grusu. Seluruh panjang pendek tasydid harus diperhatikan. Bila kurang satu tasydid saja, maka batal bacaan Fatihahnya sehingga perlu diulang. Sebab itu, bagi makmum sebaiknya berbaca Fatihah sejak awal berdiri. Jangan menunggu membacanya setelah amin, agar ia punya kesempatan banyak waktu. Jadi, ghun manjheng, maca Fatihah, Pak. Tèmpa, Pak. Amin. Sotko-sotko. Dâlâ pas nampes pakai copan. Èngghi, bener. Dua. Ada pada gunan pepongki karè saparo tarawihan. Dua, saat ruku' dan sujud cukup membaca tasbih sekali saja. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ta' osa tello kalè. Can terro cepet. Singgi kok. Oh, cocok berarti. Satu kali saja, tapi dengan bacaan yang baik. Jadi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sanèka. Itu lebih baik dari dibaca tiga kali, tapi dengan kalimat yang tidak jelas maknanya karena terlalu cepat. Jadi, ango' maca set. Jadi, mon parappa'na asujud, subhana rabbiyal a'la. Patartil kèng sèttong. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu Akbar. Bânnya', huh, cepet ghâllu. Ya, ghulâ nèka aberri'na sè cepet. Parkara sè abit mèman korang, Kèyaè, ghulâ nèka sakalè sujud nèka maca pètto' ka 11. Saat i'tidal, doa hanya membaca, "Rabbana walakal hamd." Wablah. Ta' osa mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma. Tako' imam cerapat-cerapat, tidak tahu. Bener? Cocok. Iki boleh dibaca. Ya. Terus, yang keempat, saat duduk di antara dua sujud cukup membaca, korban latil, "Rabbighfirli." Allahu Akbar. Bâca'an mènta cepet. Bahkan gini ke tuma'nina, orang tuma'nina ni biqadri subha, sè penting la neng-neng, neng-neng selama membaca subhanallah. Jadi, "Rabbighfirli." Sanèka. Ya, mon terro samporna, pabit. Orèng sampèyan jhât khusyuk, patartil, "Rabbighfirli." "Warhamni, wajburni, warfa'ni." Èlang è budi, tadâ'. "Warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni." Allah. Èlang è budi, Pak. Arè-marè pangoca', kok diajari begitu? Nèka ghulâ akan memberikan solusi bagi orang yang ingin cepat sholat tarawih, ma' lè' essa, begitu loh, paham? Ketimbang ta' èbâlâi nga' nèka pas ta' essa, dâ' remma, ayo. Èngghi? Polana èbârâmbiyan dâ'-padâ. Laèn, laèn potongan. Bânnè potongan Arab, ya. Wah, mon èntar ka Mekkah, ghuru ghi' mesti umroh, ma' ghellem dengan makmum dengan bacaan yang panjang-panjang. Ghuru aniat ibadah, tong, duwâ' èman ka ongkos. Sè ta' tarawiyah. Tello' polana bâdâ iming-iming, mon Masjidil Haram 100.000, è Masjid Nabawi 1.000, ngaporan 27. Maaf, pemirsa di rumah, saya ndak ngajari loh, ndak ngajari, ndak bener. Ini akan memberikan solusi, jalan keluar, tako' sholat ta' essa. Saat duduk tahiyat, cukup membaca tahiyat sampai bacaan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tak usah, "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad." Tetep, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tako' wae ngakale bun mor leke ro. Mata pena, wah, tabbat, sebab yada. Matinggal, wah. Bun punawi bab terakhir, wah, la tabbat, la tabbat, iku. Ternyata marè maca tabbat, Pak, ngoca'. Sè molja kalebun mor leke. Ma' ghi' terros jhâ' la maca tabbat, wah, ghi' anyar mulai. Ma' maca tabbat, jhâ' rèng jhât èbâlik, mending tabbat baca kada, iku. Bun punawi, arè berarti kita soang sekali rè mati kok. Lè kadhâ' ghânèka pastè èberri'na jalan keluar. Budhu kabâdâ'â. Dhâddhi nèka, sanèka. Ampon, paham, pon? Khusus mon di luar tarawih jhâ' angghuy. La, anu ghâllu. Tarawiyan. Tarawiyan. Sanèka. Tako' mèyan, coba angghuy nèka mèyan ngimami. Mon ta' pas ngoca', imam favorit. Mon ta' pas ngoca', "Sapa ngimam ini?" Anu, wah, hari, ayo, mon ama mungkana, ayo, ayo, ayo. Ya, coba, ya. Wi' ghulâ mbiyan èbâlâi nga' ghânèka. Kèng sènga' Fatihana, terutama tasydid, iyyaka wa, sènga', jhâ' buwâng. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kalau tidak ada tasydidnya, itu bermakna sinar matahari. Dhâddhi nyembhâ'â ka sènar matahari, pas mènè nyembhâ'â ka Allah, sènga' ngastètè. Ngartè, Pak? Jelas, Pak? Ya, Pak. Ya, Pak. Sih. Ma' mercon, mercon. Tellasan, lè. Èngghi. Mon sènè kènè wah èngghi kok. Kalambhi anyar, Jong. Mari mellè, bân. Enjâ', ghi. Wah, dâ' meppan la. Wa amma haqiqatuha, adapun hakikatnya salat, fahiya, maka adapun hakikatus shalah, al-huduru, ialah hadir, ma'allah, beserta Allah, wa ikhlasun niyat, dan ikhlas niat, wal qasdu, dan bermaksud lillah, bertujuan hanya kepada Allah, wal iqbal, dan menghadap, bikunhil himmah, dengan semangat terdalam himmah, kemauan, alallahi ta'ala, atas Allah, wa jam'ul qalbi alaih, dan menyatukan hati alaihi, atas Allah. Hakikat salat nèka dâ' remma? Hati hadir kepada Allah. Hadir, ngadhep. Dhâddhi ta' enga' ka arowa, dhâghângan ka anu, pagghun ngadhep ka Allah. Mon ta' sossa. Sossa salbut pagghun. Jâ' tahiyat èbâca neng Fatihah. Ghulâ ta' mau jaim jaga-jaga imet. Ghulâ ta' bhânta'ah mon ta' marè. Ghulâ dhibi'. Allahu Akbar. Tahiyya. Allahu Akbar. Yang bocor salat sunnah, apa salat wajib dâ' remma? Èngghi. Pèkkèran, ngghi, sè pas masettong dâ' iyâ pas tompo' bân atè bân pèkkèran sè pas masettong ka Allah. Huh, malarat, aca'-lonca'. Mon jâ' èpon Tanbihul Ghafilin, ghuru bârâmma? Mata soro jâ' nya'-bânnya' ngabâs. Ta' ngabâs dâ' remma mon sadhâjâ. Hah? Coba empèyan mangkèn. Entar empèyan ka amma' sanèka, entar ka di laonna, lepas ngabâs kaju mono lho, lepas abâs mono. Coba san la bhâjâng dâgghi' ta' rèng kalowar kajuna. Ghi jiyâ. Kalowar, kalowar. Nompa' sapèda motor. Sapèda motor ghi manual. Prat. Ta' lem odi'. Sè binè' pas ngoca', "Mellè metik, ra, Ka'." Sè lakè' pas ngoca', "Nga' apa metik? Abâ' jârèya mècè' ajhâlân dhibi', Pa'." Terros, jâ' ta' tao karèn konanna. Mon karèn konanna nèko kennèng bâlâi, jârèya ga-ongghâ'ân maso' tello'. Nyorot. Ètanya'aghi bân dât-ngodâdhân. "Maso' bârâmpa, Nom?" "Maso' tello', Cong." "Maso' settong, Nom." "Heh, maso' tello' la ta' ongghâ, maso' settong." Jadi, karèn konanna jadi gir-gigir. Jadi ka metik ta' tao. Jhâlân ka Blumbungan. Pas bâdâ Scoopy, atau PCX deh, cak dâ' remma. Pas nyalèp, pas dhulit sè binè'. Wah, nga' rowa. Ya, ya, bos nih. Arosan la bhâjâng Allahu Akbar, lèbât Scoopy. Lèbât asli. PCX ro lèbât. Iyâ, ongghuwân. Padâ bân dâ' iyâ rowa, nè' binè' terro mellè emmas. Sè bâdâ ghun Mas Durrahman, Mas Durrahem. Tadâ' tangalè. Panèng-onèng ompèyan bâdâ sè katerro emmas, pas noro' pangajhina Kè Musleh dhuhur. Abhâjâng, Allahu Akbar. Marè sanèka ngolok salam, ngolok salam, pas asalaman sè binè', sè èpèngghir. Pas teppa' ka emmas sè katerro. Adhu. Ngejjhit la matèn. Adhu, nga' rèya ta' iyâ. Adhu, Pak. Sènèng sè andi' emmas sè èpèngghir, iyâ bânnè kèng sengaja, kèng malolo ngara capo' tel-ghâtel aghârum. Aghârum, adhu. Dhâddhi ro, aku nggak Bâi maca, jhâ' naghârâ. Allahumma sholli. Jhâ' abit, Kè Musleh ta' nemmo kalowar. Lè-tolèyan, dâ' emma lora. Ma' ta' lem kalowar. Ghulâ mon dhuli kalowar, bânnya' sè ta' ghâjâppo'. Mon ghi' partama, ghulâ ma' dhuli kalowar, polana santrè ghi' ta' molè. Mon ta' dhuli kalowar, è ondur. Mon sè wa-towa, jhâ' andi' langsung kalowar. Jhâ' ghuru mon ghulâ toju' mèyan, ma' ghi' ta' ngimami, san-bhâsan jhâ' kalowar ghâllu. Jhâ' nèng dâ' iyâ, tè. Tujuan atolè lo jhân terro. Pak Musleh ngimami. Allahu Akbar. Terros terro kemmas, pas teppa' è pèngghir, terro dia, "Allahu Akbar." Apa halèrèk, no? Bâ' ghân bârâmpa rèya. Bâ' ghân bârâmpa rèya. Cermet, Pak. Pas ènga' ka lakèna sè ta' mellèyaghi. Molè dâpa' ka roma, pas abhuka, pas nyi-nganyè. Adâ' cèngèna la, ghâbây dhibi' la. Ghul-pagghul moro. Dhâddhi can-can lakè, "Enjâ' apa, Ca'? Ko' sala, enjâ', ko' abhânta, ta' abhânta, ya' ghun atanya cèngè, ko' lèngap-serangap." Toronna, ghânèka apolong bân orèng andi' emmas sè èkaterro. Mangkana orèng nèka sè ngen-rèngen ghârâ-ghârâ tong ghâli atè, duwâ' ta' lem tekka hajat. Jadi ngen-rèngen sala kabbhi, lakèna sala, tatangghâna sala, lepas sala kabbhi. Pabhâjâng salbut nè, Allahu Akbar. Rabbi firli warhamni. Bâjâna maca Fatihah, apa Rabbi firli warhamni? Èangghep ju'-toju'. Mangkana nè, rèng binè' nèka èdingngaghi, Bu', jhâ' ju'-toju'ân bân orèng sè tèngghiyân bân sampèyan lè ta' seksek. Iyâ, nyarè, bâ iyâ. Ta' cocok ka kabâlâ, ah. Nyarè sè dhâ-padhâ rowa. Heeh. Ajâriyâ sè marajâ'ân otang, yo. Bhender. Ènga' carètana Ibnu Hajar bân Imam Romli, ghuru tèngghi. Ibnu Hajar, artèna Hajar nèka kan bâto. Romli berarti kèra bâdhi kèr sanèka beddhi. È pas soghiyân Romli, soghiyân beddhi tèmbhâng bâto. Mon semmonan malolo nyaè sè soghi ka sè mèskèn, pas sanèka makè bâto mon ta' andi'. Kan rèng binè' nèka ampo sanèka mon along-polong ka rowa. Ampon, wah, pegghel, pegghel, mator ka kèyaè. Ma' pas-apas ghâllu, makè andi' lakè alèm, mon ta' andi', èkowa. Takerjhât kèyaè. Kerjhât kèyaè, bâdhi budhi, napa, Lè', ma' pas dhika ma' pas pegghel ka bulâ. Bulâ la tao, Lè', dhika kènè ngoca', pagghun ngoca' ka bulâ ghânèka èkowa. Èngghi. Ghun nyamana Ibnu Hajar, Hajar bâto, tao kala. Duh, ya Allah, termat selamat dhâri binè kadhârèkan. Heeh. Èpabâliyâ la kadhung andi' ana'. Makè bâto mon kala ka beddhi. Ompèyan pegghel polana Imam Romli soghi. Abâ' èngghi. Ghulâ todus, along-polong èghung-sèngghung malolo. Maddhâ, Lè', noro' bulâ. Kabudiyân nèko ka somor. Dhâddhi, pas nyello' aèng sanèka. Nyello' aèng Ibnu Hajar nèka somor ècello' sapanèka. Pas tèmbhâna ghuru wan sè pas sanèka, pas bânnè ollè aèng, ma' ollè emmas satèmbhâ. Pas sareng Imam Romli bhâi dhâbuwi. Eh, sareng Imam Ibnu Hajar padhâ, Bu. Mèlèya Ibnu Hajar napa mèlè emmas? Dhâggi', Pak, adâ iyâ, Pak. Kè, Pak, ngoca', "Dimma pèlèna nèn bân jadi tadâ' pèlèna." Mèlè Ibnu Hajar apa mèlè emmas? Mon mèlè emmas, nèko. Kè bâ molè, dhika bi' bulâ pèsa. Yah. Adhu, sè ngoca' Allah. Yah. Iyâ, polana endâ' emmas, sa. Coba bâdâ emmas, mon ta' ètèng-tèng tèmbhâna. Enta' tèng-tèng tèmbhâna, nongghuna rèng lakè'. Nongghuna rèng lakè' talpos rè, kwa. Tènango lè, kwa. Lè, nèka sè ampo ta' kèra dhâddhi rèng molja makè to-potona. Yâ, buktèna lambâ' bâdâ nyaè. Ka'dinto ternyata waktona hamil muda, kènto lo ngatammaghi, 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 san mècco bherrâs dhâddhi emmas, padâ Bu Nyaè, abdhina ta' terro ka'dinto, ya Allah, terro ana' sè bâdâ è dâlem tabu' terro dhâddhi orèng sè paraddhu ka anu. Dhâddhi bherrâs polè. Coba teppa' ghânèka, mon ta' ngoca', "Duh, kas ta' gitu." Ma' dhâddhi bherrâs polè nèka. Anu la karo, coba. Dhâddhi, ca'èpon ulama, "Man taraka fudulan nadhra wuffiqa lil khusyu'." Sapa-sapa orèng sè adhingghâllaghi fudulan nadhra, lebbi ngabâs, wuffiqa lil khusyu', maka dia akan diberi kekuatan untuk bisa khusyuk dalam sholat. Mangkana bâdâ mantona Kè Imran. Ènggi ngarang, ènggi. Mantona Kè Imran. Iyâ, mantona Kè Imran. Ka'dinto asmana Kè Muntasar. Dhâddhi manto kompoyya Syaikhana nèka, Syaikhana Kholil. Kè Muntasar. Ka'dinto dâri Yaman, yâ. Ka'dinto pottrana asmana mangkèn Kè Zubair Muntasar. Nèka manabi alomampa sapanèka, yâ. Ta' toman ngabâs ka arè, ta' toman ngabâs ka langngè'. Itu atotop sudah Kè Muntasar. San parèksanè ka'dinto ciptaan Allah jhughân matè èoladhin. Ghi kènè' yâ. Todus ka Allah yâ. Tako' mè' alako ma'siyat yâ. Nondhu' monon. Ghun carèta nèka, Pak. Sapa terroè. Lèbâr bâli terus. "Wa ayyakuna fikruka," dan harus ada apa pikiranmu, "maksuron," terbatas, "ala sholatika," tetap atas sholatmu, "fala tuhaddits," jangan membicarakan kamu, "nafsaka," kepada dirimu, "bighairiha," selain sholat. "Wa takunu," dan ada kamu, "muta'addiban," bertata krama, "bi adabil munajat," dengan etika atau tata krama munajah ma'allahi Ta'ala, beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala alaihi salatu wassalam, bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal musalli," sesungguhnya adapun orang yang sholat, "munajin," ialah bermunajah, "rabbahu," kepada Tuhannya, kepada Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qamal abdu," apabila berdiri al-abdu, siapa hamba Allah, "ila sholati," untuk bersolat, "aqbala," maka menghadap Allah, siapa Allah, "alaihi," atas abdu, "biwajhihi," dengan zatnya Allah. Nèka sampèyan, dhâp ka bârâ' ghi. Nèka mangkèn ghulâ dhâp ka bârâ'. Kèng mangkèn parappa'na dhâp ka tèmor, polana kamèra bâdâ è kanto. Ghi? Sampèyan kan asolat. Ghi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, nèka Nabi Muhammad lho, sè asebut. Bilâ ghulâ sampèyan pon asolat, la sanèka, pas sanèka. Allahu Akbar. Nèka Allah langsung ngadhep ka orèng panèka. Jadi, Allah langsung ngadhep ka orèng panèka. Berarti sampèyan bâktona ka'dinto moy-tamoyan bân Allah. Sampèyan mon moy-tamoyan bân kèyaè, bân rèng wali, saos rèng kèyaèna, yang tokoh harismatik, sampèyan kodhu jâgâna bhunten tata krama. Apalagi bersama Allah. Dan Nabi nèka sè adhâbu. Jadi, kita itu niat, "Usalli fardhadh dhuhri arba'a rakaat mustaqbilal qiblah, ma'muman lillahi ta'ala." Menghadap ke kiblat, atè ka'dinto èadhebbhâghi. La kadhika lillahi ta'ala, pas ghulâ bân sampèyan adhâbu, "Inni wajjahtu," aku menghadapkan tubuhku. Wajhiya lilladzi, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan tubuhku ini, bhâdhânko rèya èadhebbhâghi bân engko', dâ' ka Dzat sè nyèpta langngè' bân bhumè. Dhâddhi nyèpta langngè' bân bhumè. Pada waktu itu Allah langsung menghadap kepada orang yang sholat itu. Coba. Mangkana orèng nèka mon andi' masalah sampèyan, bisa lèbât Qur'an. Lèbât Qur'an, tor-mator ka Allah. Bisa langsung sholat. Makanya dalam Al-Qur'an disebut, "Wasta'inu bis sabri was salah." Minta tolong dengan sabar dan sholat. Jelas, ghi? Dhâddhi tatakraman kodhu jâgâ. Tatakraman kodhu jâgâ. Atè maksur, maksur. Apa? Terbatas. Jhâ' sampè' pakalowar dâri sholat. Maksur, terbatas. Jangan sampai keluar dari sholat. Khusus neng sholat. Pasadar jhâ' abâ' nèka parappa'na sholat. Ampon ngartè? Sini, sini kemana yang baca? Odiyagi kemarin bhâjâng asar. Tèyaghi bhâjâng asar. Kèng cobâna mon ghi' latihan ya biyasa kè. Ngèdhing monyèna ana' nangès, embu la. Dhâddhi sampèyan pas ngoca', "Saporana ya Allah, ghi' ana' ghi' nangès." Kèng jhâ' sampè' sampèyan anu ghi, menggantungkan niat. Conto, sampèyan ngambâ' orèng sè attar pèssè. Èbâ'-ambâ' bi' sampèyan ta' lem dâteng. Abhâjângnga ghâllu. Allahu Akbar. Bâ' sampèyan niat lem atèna. Mon dâteng ambuwâ. Arowa jhâ' terrossaghi la ta' essa. Mon dâteng ambuwâ, ambu rowa la. Paham? Oke, jhâ' enga' napa ma' dâla mambu orèng anu, tor, "Assalamualaikum." Sè èkatako' bân sampèyan tako' molè pas ta' ollè pèssè. Eh, arè sè èadhebbhi nèka dzat sè bânnya' pèssèna, sè bânnya' dhunnyana, sè andi' nasib ghulâ bân sampèyan, sè nyèpta langngè' bân bhumè. Yang memiliki pembendaharaan langit dan bumi, nèka sè èadhebbhi ghulâ bân sampèyan. Masa ghun èpaambuwâ ghârâ-ghârâ orèng attar pèssè nèng 10 juta? Jelas? Ngartè, mon? Nèka nyamana hakikat. Mon sè ghellâ' surah. Surah itu adalah bentuk. Sè penting sampèyan rukun, syaratta, bân kalakowan ka'dinto samporna. Oke, ghellâ' mon kèng mènta ceppet, ghâruwa èberri' solusi bân ghulâ èberri' cara. Mangkèn hakikat apa? Sholatnya itu, pikiran kita kabbhi nèka jhâ' sampè' keluar dari sholat. Karena mon keluar dari sholat, berarti kita sudah keluar. Apa ghulâ bân sampèyan essa? Essa, kèng nilainya korang. Pon. Wala yanbaghi, dan tidak pantas. Ayyashtagila, harus sibuk siapa musalli binaflin mutlaqin, dengan salat sunat mutlak, fi waqti naflin warada fi sunnah. Fi waqti naflin, di dalam waktu sunnah, warada, yang datang, apa, nafal, fi sunnatil mutahhirah, di dalam sunnah yang mensucikan, min fi'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari pekerjaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au qaulihi, atau sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta ya'tiya, sampai melaksanakan siapa musalli alal adadil akmal, atas hitungan yang sangat sempurna, minhu, dari nafal. Famin dalikar rakaat, maka termasuk dari itu, ar-rakaatu, adapun rakaat-rakaat, allati, yang takunu, ada apa rakaat, qoblal maktubat, sebelum salat wajib, au ba'daha, atau setelah salat wajib, wa syuhratuha, adapun kemasyhurannya salat qobliyah ba'diyah nèka, tughni, mencukupi, apa, syuhrah, an dzikriha, dari dzikirnya, dari menyebut salat sunat maktubah, qoblah, bân ba'diyah. Wa min dzalika, dan dari itu juga, sholatul witr, apa, adapun salat witir, wa hiya, adapun salat witir, sholatun sabitatun muakkadatun, ialah salat yang tetap dan dikuatkan. Wa qad dhahaba ba'dul ulama, dan sungguh berpendapat siapa sebagian ulama, ila wujubiha, kepada wajibnya salat witir. Begini, bâdâ salat nyamana salat sunnah, cè' lakar bâdâ katantowan dâri Rasulullah, bâdâ salat sunnah nèka para rabu nyaman mutlak. Tadâ' katantowan, tapè dâ'ramma salat sunat mutlak, sè nèka, "Usolli sunnatan rak'ataini." Ghuru mutlak nyaman. Bânnè sunnatal tahajjud, bânnè sunnatat duha, bânnè sunnatat tasbih. Tapè sampèyan bâ' ragun, "Niat kaulâ salat sunat 2 raka'at." Ghuru nyaman salat sunat mutlak. Jumlana bârâmpa? Bârâmpa bhâi, salessona. Mangkana jhân bâri' bâdâ orèng sè asolat samalem 1000 raka'at, 500 raka'at, kan ènggi? Bâdâ sè 100 raka'at, ghuru mutlak. Tapi kata beliau, Sayyid Abdullah, mon bâdâ jhât pèrappa'na bâktona kènè bâkto solat yang ditentukan oleh Rasulullah, jhâ' asolat sunat mutlak. Bâktona duha, jhâ' asolat sunat mutlak, duha. Sampè' samporna duhana, buru paham mutlak, ya torè. Mon jhât bâktona tahajjud, tahajjud ghâllu, jhâ' pas langsung solat sunat mutlak. Bâktona tarawih, tarawih ghâllu, jhâ' pas langsung solat sunat, ngartè? Nah, salah satu solat sunat yang ditentukan adalah solat sunat qobliyah dan ba'diyah. Salah satu sholat sunat yang ditentukan adalah sholat witir. Bahkan, dari saking rajâna ghânjhârân witir, ba'dul ulama nèka bâdâ sè berpendapat, bânnè sholat sunat witir nèka wajib. Kèng pon jhâ' noro' nèka. Berrâ' ka sampèyan. Ghulâ nèka mon bâdâ sè dhemmang, sampèyan la ta' osa noro' sè berrâ'-berrâ', la sè dhemmang. Conto, ghulâ bân sampèyan nèka èberri' hokom bân Allah, mon ommatta Nabi Muhammad, sholat tahajjud nèka sunnah. Kèng mon ka Nabi Muhammad, wajib. Ma' pojhur ta' wajib. Mon pas wajib, ya, karè mètong dusana. Ya, bânnya' sè ta' tahajjud. Bhender? Mon kèng jhât pas wajib. Ma' pojhur sunnah. Mon ka Nabi Muhammad, parènta, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Fatahajjad. Coba. Dari sebagian malam, tahajudlah kamu. Perintah, asal dari perintah itu adalah wajib. Wajib bagi Nabi, sunnah bagi umat Nabi. Kèng mon è Madhurâ hebat tahajjudan, èjhâghâi. Pokol 2, tahajjud! Belumbungan jadi. Tahajjud! Sini kan. Tèdung rè orèng. Mon neng Mekah Madinah, bânnè, enggak gini kah, adzan. Guru nyaman adzan tahajjud. Sè ta' biyasa, neng. Atau sholat sunat qabliyah subuh. Entar ka masjid, polana adzan, marè adzan, wa sholat sholli sunnatan qabliyata subuh. Marè jârèya ka pahiyantos. Ma' abit sè abhâjângnga sobbhu. Ma' ta' abit jârèya ghi' tahajjud. Ta' biyasa, ta' biyasa. Mon è kanto Banyuanyar kan lagi. Lem-malem tahajjud ngangghuy adzan niki. Mon ta' biyasa jhâ' di-ngodiyaghi. Ègherujuk bân orèng. Kèng Banyuanyar, alhamdulillah, jhât la istiqomah la lambâ'. Èngghi. Masih Tad Sodik, masih? Mungkin no. Oh, èngghi. Lanjut. Ghulâ, anu, pon cokop ka Panarip. Tahajjud sini. Isentak pon Panarip. Pokok tentara. Tahajjud. Ya, para rabu. Jhân mon biyasa jâgâ malem, ta' osa alarm, jhân, ghi. Jâgâ dhibi', ghi. Ngejjhit, ghi. Dek, dek. Ghulâ rèng ta' biyasa, pon. Eh, jârèya, jhâ' rèng mon, enten ghâllu mon jujur, ghi. Empèyan terlalu husnudzon ka ghulâ. Ghulâ ta' tao tahajjud, jhân. Ghi, ngejjhit sènèka. Kita Ramli ngejjhit, Ramli. Mbak aja mangrujet anu, kan pas ompama la biyasa kol 2, pas kol 2 pasti jâghâ. Oh. Insyaallah. Betapa bahagianya dhâddhi orènga empèyan. Enten, enten ongghu nèka. Insyaallah. Ngala' berapa salam, empèyan? Salam dâjâna. Allah. Mangkana mon Ki Bhunanyar, ya, pon, Ki Toha Bhunanyar. Nèka sè acarèta ka dhân ghulâ Ki Suyuti Mukhtar. Ka'dinto jâ' pon ghi' adhâ'âr kopi ghâllu, sebelum tahajjud adhâ'âr kopi. Marè sènèka pas sholat tahajjud. Lastarè sholat tahajjud kènto pas ètalè'èn. Nèka nè. Ètalè'èn ka pangpang, ngangghuy napa, jhân? Orèng ghulâ paèmon ghulâ, napa ngangghuy ban, no, ètalè'èn, ma'lè ta' aghuli. Nèka pas maca jâ' pon sholawat nariyah 4444 sebelum sobbhu marè. Yut, adhuwân polè rè marè. Maca ta' maca. 4400. Eh, ajâ' ghi dhibi'. Mangkèn èkaroyo', pon. Sala èkaroyo', jadi dhâng-kadhâng ta' marè pagghun ngala' sagân. Mon ngala' sagân, cè' bânnya'an, mon ora anu, marè ta' marè. Èngghi. Jadi mon lambâ', maca Al-Qur'an saarè hatam sakalèyan, lem-malem hatam sakalèyan. Lambâ'. Mangkèn Qur'an mujazza, sejus bi'-dhibi' sèbâng. Alhamdulillah, kancana totop, totop kèya. Tanya-tanya'aghi, "Marè, marè." "Marè napa?" "Iyâ, marè notop." Jhân akhèr zaman itu. Kita ada apa? Bâng ta' maca. Bâng ta' maca. Ayo, tango maca. Ah, marèna maca, yâ. Mangkèn ollè du lambâr, laèn la marè. Torot, rowa. Dâgghi' ompama Allah Muhammad. Molè. Lambâr. Nèka biyasa'aghi maca Qur'an, ma'lè ta' kèyaè dhâddhi korban malolo. Sanèka, torè mon ta' parcajâ. Saporana, Ka', saporana. Bhâbhâng bhâsa'an, jhâ' jhung pegghellân. Padâ lemmes rèya. Sè mangandung binèna empèyan, ta' èpong-pampong, anu, ngandung. Ollè 7 bulân, bâh, ngonjhâng. Salameddhân, Bu. 7 bulân. Bâh, kèyaèna èro-soro. Nyo'ona maos sorat Yusuf, Kèyaè, ajunan. Eh, sagu ta' lanjhâng, ra. Ajunan, ra. Maryam, ra. Ka ghulâ. Iyâ, mon Maryam, è dinna' bâdâ. Mon ghun tatemmo bân Maryam, jârèya sorat Maryam lanjhâng. Lanjhâng èbâca. Taqabbalallahu minna wa minkum, Allahumma taqabbal ya karim. Allahumma shalli wa sallim. Ta' rèng sè mangandung ko'-roko'an. Maca ta' maca. Kèyaè pamaca sorat Yusuf, sorat Maryam, katemmowan. Sè mangandung ko'-roko'an. Rabu kabbhi kèyaè, kok. Jhâ' empah-empèl pal ta' katemmo. La ghânèka teppa' ka orèng sè ta' tanggung jawab. Ana jhâ' toju', eh. Akebbhi' bibirra dinna makè ta' maca sorat Maryam, sorat Yusuf, maca sholawat jhâ' bârâmma. Merrè modon. Èngghi. Kèng mon la biyasa pas maca nga' nèka ghi' bhuru nè, sejus, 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 sejus. La biyasa sorat-sorat terlewati. Bibir nèka kulino empèyan maca, pas. Locèr. Dhâddhi jhâ' bâdâ onjhângan, pas sèyam. Ah, temu wah marè sini. Ah, ngoca'. Ma' marè kadhâ'. Wah, ya, santrè dhuhuran nè. Dâ' remma dhuhuran. Wah, jhâ' maca mono. Maca mono. Jhâ' ghulâ tokang du'â, ma. Ghulâ tokang du'â, ma, iku. Kèng ta' maca du'â apa, Ki? Arè marèn Badrus dengan Al-Qur'an itu umat gini. Kèng ta' maca, jhâ'. Kèng bagus. Padâ bân orèng nyorowan nyombhâng, kèng ta' nyombhâng. Bâdâ imtihanan kan, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana ta' andi' pèssè. Yâ bâdâ sè nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Kan jenenge bâdâ jenenge. Sè penting la dhâddhi kabhâghusân. Thank you. Èngghi, sèpa'. Berapa, terus? Apa lo? Iyâ. Lala tuh, kok lapar tuh. Ghulâ cè' lessona. Ghulâ ghun dâpa' ka kanto ghi' bhuru pahadân. Ghulâ ngèssè'è pangajiân neng rumah sakit Pamekasan ghi' bhuru. Rumah sakit Pamekasan. Slamet Martodirdjo. Pangèssè, apa? Nuzulul Qur'an. Apidato asli rèya jheng-manjheng. Bânnè itu pidatowan rèya. Bânnè kajian biyasa, apidato asli. Dhâddhi, anu, perka'. Ènga' ka es teler, ghulâ. Tanpa ghellâ'ân duwân dan niku. Èngghi, mangkana, tèghâl, pangghi lagghu', ghi? Pangghi pengumuman. Si pengumuman. Lagghu' libur. Ghulâ polana lem-malem kodhu bâdâ neng Asembagus Situbondo. Pangajiân. Arè apa lagghu'? Ahad ghi? Sennèn maso'. Aghâ' liburan. Aghâ' liburan sakolaan. Dhâddhi mangkèn kabâlâ ka embu' empèyan, parènta'an. Sennèn maso', Ahad notop. Sobbhuwân bâdâ. Lagghu' nèka sobbhuwân bâdâ, bâdâ pagghun. Kèng marè sobbhuwân ghulâ pas aberangkata. Dhâggi' pas bisa abhukkaè jhâlân, dâpa' ka kasep, dhâggi' dâpa' ka, ampon la dâpa' ka pangajiânna, ghulâ ngèssè pangajiân, marè ngèssè pangajiân, molè. Langsung molè. Tanpa tidur. Molè dâpa' kanto dhâggi'ân, pangèssè. Tako' èghighiri empèyan. Oke. Berbahagialah karena lagghu' libur. Ya kan weekend, Pak. Hari Ahad, Minggu kan, weekend. Lagghu'. Pon, lagghu', ano, pompong libur, empèyan ajhâk lakèna ka niaga. Ju'-toju' neng trotoar ghâruwa. Mellè apa ta? Durin apa ta? Mantan anyar deh. Lè bârâmpa bulân? Eh, ngandung dah. Bârâmma lèma bulân kita ngandung. Ya bâs manono bârâmma. Nèka santrè sobbhuwân sè molaè co-koco bi' ghulâ. Ternyata co-kocon ghulâ sukses. Akabin ongghu, tao rèya. Pokok kontrak tidak mau dirubah sampai kapan. Taon dâteng, Umam ta' akabin, ta' ollè nyuting. Ya. Setuju? Jhâ' kita èngghi, Mam. Sè penting dâ', Mam. Engko' abiniyâ, sè penting tang binè rèng binè. Parkara dhâggi', Mam, pas ternyata ollè Seraddin, bonus. Ternyata apa? Ternyata hafal Quran. Oh, berarti marèya ka tang santrè rè, mon rè. Ya, bonus dâ' iyâ, Mam. Ta' osa apa anu, kodhu konèng. Kodhu pottrana kèyaè. Dâ' emma', Mam. Ya, maghi bâdâ, padâ ta' kèra kendâ' iki, ya, Mam. Kala' sabiyasa, sè penting la, ya, bâsaghi bâdâ, anuna. Jhâ' èlongnga bâdâ, matana bâdâ, ampon. Pacarapat, Mam. Mon ta' sasuai bân èbâr, patè'è lampu, ta' la dâ-padâ. Lu apa, Mam? Setiap punya alat kecantikan. Tanya ka engko', Pak. Bâgiyâ ka tokang-tokang beccè' mowarè. Nang tenang, Mam. Hah? Bocah toro' jibur. Dâ' majibur. Ta' binè pon, Bu. Apa pola cè' èbâsto kèya rè, pola. Aja, dâ', no, biyasa. Èbâsto jibur. Pokok taon dâteng mon ta' binè jibur ta' ollè ngajhi. Duwâ' la. Marè ko' duwâ' rè la. Kanti nama noro' ngajhi dâ' enna'. Tao ko' mon karasit jârèya. Mon bân ta' èrèng binè ghun mèsem. Awan ta' ro'-noro' ghâllu. Ko' nyarèya sè endi'-endi' napso rowa. Karasit jârèya pakèng la ondur napsona ta'. An, kèmon kabinèyan ghulâ ta' tao bâsto, ta' tao. Lakè'an bhâi. Bân jhâ' semmèsem mampateppa rè, Man. Arè pasa'an ko' lapar. Pokok. La pèlè, Mam, marè, Mam. Marèn, Pak, ngoca', "Ko' tako' ta' bisa ngajhi, bân masa' tandhâ' ka engko', dâ'." Oke. Èwan sè ka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.